Assamni a·ao dongjawa, na·a chingko A·chik jatni uiode na·a kanggopo, aro na·a jeko cha·a, uko chingna on·na nanga, indake chinga nang·o molmola, aro chingona re·babo, darangba chingona re·bagipa dongja, uni gimin na·aba re·bana nanga. Me·ja Sonibar salo chingni MLA sar Kimpa Marbaniang chingona re·bade ong·ja, indiba ia Jongman skulona re·bara, bini re·bachi chinga Huhuapara Salbari me·chikmarang chinga bon·en re·bara, indake ia kattarangko aganoara chingni sar MLA-ara nike agana, na·a, na·song DC-chi re·bo, unbaksana CM sarchiba re·bo, chinga anga nang·na gari parako on·gen, cha·a ringa on·gen, ne mangchingko agana, uni gimin chinga aganaha.